Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau mata numela mai he ofisa totou mata numela ne kua fakakite ai, malikiti hake fakatote e puke tagata he motu, mai he tau 2011 ke hoko atu ke Tesema 2014. Pihia foki mo e tau tagata o mai, mo e tuku fenoga ke he kuata fakamua he tau nei. Fakakite e tau manatu malolō he ekepule ke he Fono Ekepule ha Niu Silani ko Winston Peters, ne kua pehē kua lata ke liu onoono ke he tau matafakatufono ke he Super, ke maeke foki e tau tagata mai he Atu Luga, Niue mo Tokelau ke moua. Foaki ai he Komisina Tokoluga ha Niu Silani e tau koloa foou ma e matakau lakapī he motu, ke fakaohooho ai e tau fuata, ke faofao e tau tino. Fakahoko ai e tau feua ke fā aki he tau matakau kilikiki he motu mo e vihuvihu ai e tau feua ke he okioki faahi tapu kua mole. Ko e faahi tapu nei ne kua moua ai e tau hokotaki mai he faahi he ofisa totou mata numela ke lata mo e totouaga he puke tagata he motu. Kua fakamatapatu fakamua ke he tau mata numela mai he tau 2011, ke fakatai ke hoko atu ke he mahina ha Tesema 2014. Ko e puke tagata he motu ki a Tesema 2014, fuafua ko e 1,627, ka e toko 99 e tagata ne kua nākai nonofo ke he motu, mo e fakakatoatoa ko e 1,726. Ko e malikiti hake ke he 0.5 e pasene. Mai he tau mata numela ia, 835 e tagata taane, mo e 891 e tagata fifine, ka e 50 e tama mukemuke fanau foou, mo e toko 16 e tagata ne kua mamate. Ko e tau 2011 ne totou, ko e 1,415, ko e tau mata numela he tau tagata ne nākai nonofo ke he motu, ke he magaaho ne totou e tau numela tagata ke he tau magaaho ia, ko e 242. Ko e mahina ha Iuni 2012, ne totou ai ko e 193, ke he mahina Tesema 2012, 372. Ko e hoko mai ke he mahina Tesema 2014, ko e toko 99 a lautolu ne nākai nonofo ke he motu ke he magaaho ne totou e puke tagata. Kaeke ke onoono atu ke he tau puke tagata, ke he tau maaga takitaha, ko e maaga ko Alofi Toga ne mua atu e tokologa e tagata, ko e fuafuaaga ko e 433 e tagata nonofo atu ki Alofi Toga, ko e 25 e pasene ia he katoatoa. Mui mai tua e maaga ko Hakupu mo e 193 e tagata. Ko Namukulu e maaga ne mua atu e tote, ko e toko 11 ni e tagata ne fakamau hifo. Ko e falu a tau mata numela foki ne kua moua ke lata mo e kuata fakamua ke he tau nei, ke he tau tagata o mai ke he motu mo lautolu kua o kehe mai mo e motu. Ko e katoatoa he tau tagata ne kua o mai ke he motu, 1,643, ko e tau tagata ne kua tuku fenoga, 1,700. Ko e fekehekeheaki ko e 57. Mai he tau mata numela ne kua hoko mai ke he motu, 1,204 e tagata ne kua tohia, ko e tau tagata fenoga evaeva. 562 ia lautolu ia, ko e tau Niue, mo e 642 e tau tagata motu kehe. Toko 10 mai he tau numela ia ne kua pehē, kua nonofo hifo fakaoti ke he motu. Ko e 439 e tagata nonofo motu, ne kua liliu mai foki. Ko e tau numela tagata ne kua tuku fenoga mo e o kehe mai mo e motu, 329 a lautolu e tau tagata nonofo motu, mo e tokofā ne kua fakakite ko e o fakaoti. Ko lautolu e tau tagata o e fenoga ne kua liliu atu ke he ha lautolu e tau motu ne o mai ai, ko e 1,371. Kaeke ke onoono atu foki ke he tau tupe ne kua moua mai he tau tagata fenoga evaeva, fuafua kua molea e 985,000 tālā ne kua fakamole ke he motu. Ko e fuafuaaga, ko e molea e 435,000 tālā he tau tagata Niue ne kua fakaaoga ai ke he magaaho ne nonofo mai ke he motu, mo e 550,000 tālā he tau tagata evaeva mai he tau motu kehe. Kua lahi e mahuiga he tau mata numela pehē nei ke kitia, ko e malikiti po ke tō hifo e puke tagata he motu, ke maeke foki he tau takitaki ke taute e tau fifiliaga ke he takitakiaga he kautū. Kua fakakite ai e manako he taha lilifu mai he Fono Ekepule ha Niu Silani, ko Winston Peters, ke fai hikiaga e taha matafakatufono, ke maeke ai he tau tagata Atu Luga, ko Niue mo Tokelau ne kua gahua ai ki Niu Silani ke moua ai he Super. Ko e talahauaga nei haana ha kua pehē, kua lata he tau tagata mai he tau motu nei ne tolu, ke moua e Super, ka e nākai fakatali ke 5 e tau he mole e tuaga he 50 tau ha lautolu, ha kua tohia e lautolu ko e tau tagata mai Niu Silani. Kua iloa mai foki e tau talahauaga ne kua pehē mai a ia, ha i ai falu tau tagata ne kua moua po ke nonofo ke he tau motu kehe, mo e o atu ai ke nonofo ki Niu Silani ke 10 e tau, to mole 50 tau moui, ti moua e tau tupe nei. Ka e kehe he nākai fai magaaho ha lautolu ne kua nonofo ai mo e gahua ke totogi tukuhau i Niu Silani, kua fita ni he molea e 7,000 tagata ne kua nonofo pihia, mo e moua e tau tupe, ka e nākai fai fakatokaaga pihia ke lata mo lautolu mai he Atu Luga, Niue mo Tokelau. Pihia foki ni ki a lautolu ne kua molea e 30 e tau he gahua ai ki Niu Silani, ka e nākai maeke ke moua e super, ti nākai o tatai mo e tau manako, po ke tau manamanatuaga nei haana. Ne fakakite manatu ai foki a Winston Peters, ke he magaaho ka tuku atu e pepa fono nei, ke uta kehe e tau motu ne tolu mai he taha he tau fakatokaaga, ke he tau fakatufono tohi a Niu Silani, ka e ka ko e tau matutakiaga mo Niu Silani, kua lata ke liu manamanatu ki ai. Ko e aho i ne afi ne foaki atu ai he Komisina Tokoluga ha Niu Silani e falu a tau koloa ke he matakau lakapī ha Niue, ke lata mo e fakalaulahiaga he tau feua sipote ke he motu. Ne fakahoko e taha tauteaga tote ke he fale Komisina Niu Silani, ke maeke ke tuku atu e tau koloa ke he taha hukui ha NRU. Ko e tau koloa tuga e tau polo mo fakaaoga ke pelē, tuleni mo e tau kilili, tau kato mamafa, tau tulā mo e falu mena foki. Fakatutala ai mo ia e hukui he NRU ke iloa mai e hauaga he fekau nei. Ko e mena ka kamata foou e maua mo Tony Cox e fekau nei he matahiku he tau kua mole. Ti fina atu pauaki ke ota e tau koloa he approve mai he New Zealand High Com ki New Zealand. Ti ko e amaamanaki a mautolu e mena ke kamata e lakapī he mahina Iulai. Ka ko e tau koloa, lahi e tau koloa e mena ke tufatufa he tau kalapu, ne kua matutaki mai ke he union. Ko e fakakatoatoaga he falu he tau koloa ne nākai moua mai he tau koloa fakamua ne ta mai he oti e World Cup i New Zealand, tau 2011. Ti ko e tau koloa e, nākai la moua e tautolu hinei, ke tufatufa he tau kalapu. Ko e fai kehe nakai e tau kalapu ha tautolu i Niue ke taute e fekau ia. Ko e manako he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Ross Ardern ke fakaohooho e tau fuata, ke faofao e tau tino, mo e amanaki foki e NRU ke liu fafagu mai e tau feua kua fai magaaho he tu noa. Ha i ai ne fai taute e polokalame foou he ai mena he tau aoga ne ua, Get Into Rugby. So ko e manako he mautolu he union e mena ke kamata hake he tau fanau aoga kelekele, tau aoga ne ua, ti matutaki ke he tau kalapu. Lahi e onoono a mautolu ke he lakapī, ke matutaki e lakapī, ka ko e tau kalapu ni a lautolu ni ne fai lolelole ke nonofo ni ke mai he tulā fakahiku ke pelē. E mai he union, takitaki ha mautolu ko Toke Talagi, mo e ha mautolu a komiti, ke tuku age e tau fakaaue lahi ke he New Zealand High Com, mo e haana takitaki ke he tau koloa foou nei kua ta mai ke lata mo e ha tautolu a motu. Ko e tau koloa nei ne kua fakatupe mai he taha fakatupeaga ko e Head of Missions Fund, ne kua toka ai ke he levekiaga he Komisina Tokoluga Niu Silani. Pehē a ia maeke foki he falu a tau matakau ke tuku atu e tau ole ki ai, ke kitia ko e ha i ai nakai e tau lagotaiaga tupe, ke lata mo e falu a tau fakaholoaga foki. Kua hoko atu ai e tau feua pelē kilikiki he tau tagata taane ke he tau pelē ke fā aki ke he aho Faiumu kua mole atu, mo e fakatumau ni e tau fonua pelē ke he tau maaga ke he faahi uta he motu, ke fakamatapatu e tau feua. Lima e feua ne kua feoka e tau malolō he toko 10 e matakau, ka e nākai fai feua e matakau ha Mutalau. Mai he tau feua nei, kua tā a Alofi mo Makefu ki Mutalau, mo e kua kautū e matakau ha Alofi he tutuli e ola 168 ha Makefu, mo e moua e Alofi 171. Ki Hakupu kua tā e tau matakau ha Tuapa mo Hikutoi, tā mua Hikutoi mo e moua e ola katoatoa 160. Tolu ni e tagata tā ha Tuapa ti moua ai 188 e ola. Kua kautū a Lakepa he tā mo Tamakautoga ki Vaiea, ke he 257 e ola ha Tamakautoga, ka e 262 e ola ha Lakepa. Feua ki Lakepa ne kautū e matakau ha Hakupu ke 333 e ola, nākai moua he matakau ha Liku he tutuli, moua e lautolu 266 e ola. Ka ko e tau matakau ha Avatele mo Vaiea, ne kua tā ki Liku, kua vihuvihu e tau matakupu mo e uka ke he tau ola, taki 351 e ola. Nākai la fono ia e komiti laulahi ke fakakatoatoa e tau ola, mo e tau fakakiteaga tau manatu mai he tau matakau, ka e amanaki ke okioki e tau feua ke he faahi tapu nei, mo e amanaki ke ha i ai e tau fainolo ke he taha magaaho he matahiku he mahina nei. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu. Kia nonofo a monuina e pō, to liliu a tautolu feleveia ke he afiafi Aho Lotu. Monuina e pō.